Bujo solo guphu nisi NH Nehru khe hamjaoma khasaoma riladu. Ang duha jini Dimapur rajini Rajbari ha ang era duha dongphaidu. Miya agaisa hamsining mobile ha gabangning viral jakha, khrip jaga habo jini Dimasa se mujila kamang laikha, para ha kaja puja khlaiba, bokhe ang nisini location phunu rinang era ha. Tei nisi khripbo nunaikha, ode eraha hirini permission jang bidikhli habba, bidikhli habya, ko busini erani gidima, busi era general committee dong, busi jang ang duha singnang, busi hirin permission jang habba na bide jaba, duhala hamsining viral jalai dong, busike eran busi committee jang, ang era busi jang sainglai rinang nisike, phaigoron dina. Te okhali eraha duhala kapi subung eraha puja khlaiba Boro Kachari rao se puja khlaiba se khrip jaga ha jing Dimasarao la kamang gisi jalaidu, bun habaha nisike ang se singsuam nang jabo bide bide jaba. Juthai khrip khebo. Sgang thawa NH phaibani nisi, hapai gejang thang Dimasa dong phaiba. Ubani nisini hamjaoma khasaoma yakhwedaldu. Ang erani committee naban sponglaniya, thikhabo jing era Nagaland hapaini Dimasa Public Organization Nagaland thi jing dong, Dimasa ni hosom hala jor hoyaba, buni president jai dong duha, ang bumla didis naben, amalma nolaini. Grao gibi, jing dukhu nangkha. Jing jen manthang thema thikhala, jingbo era jaba khela nuya mithiya. Thikhabo viral jaba ni yaona jingbo phone ha se nuba. Malai se thida aba jingkhe yaona phone ha gibi jani phone ha naibala. Jabo jablaikha jing khnaba de do. Je thikhala jingbo ibula gamang thao sija jaokha jingbo naban sela jingla nubabo giri, aro ili khnababo giri, era ili jaba khela. Ubani jingbo dukhu nangsing lakha, niya ibula bisar lagi naba grao thai. Ul sirada jingbo meeting khlaima nangma se thilaikha. Jini era jingla era Nagaland hala Kachari thi recognize jaba, 1970 ni Scheduled Tribe Order hala. Era ha jing Kachari thiba matlab jing era gibin sub-tribes bo dong, Mech Kachari dong, Dimasa Kachari. Jing uli jahi, jing jini hosom di era Kachari Tribal Council Nagaland dong. Bukhe gari bo KRPC thibo dong. Ibkhe naisuyaba bula committee, Kachari Rajbari Preservation Committee thi era bo naisuyarao bo dong. Khali duha busi office bearer slailai baha, busi duha kisa bukhusi haba jamsoi kobani, busi dinibo phaiphiya busila na. De thikhala, ibu eraha ibu jaga khe jingbo thilaiba meeting habo, ibula jama naya hamo, era isli hosom dong, bo hosom buthu ni permission laya ila, busi authorize riya sila, era jadi mus jadi ula program la, slaiman bo nin niya mo, odebani jing bo lo jadi jathai khela jing condemn bo khlaidu, aro jing dukhu bo nangkha, thislam thislam thila dukhu. Ode grao masi thima baoyabala, eraha busi ASI khe garhi, jing se naisuba mo era, busi ASI permission laha laya thiphiya. Thebo era bo dong, busini subung herba mithibai naikha, thebo jing khela khnabo khnariya. Go bo oraha, jing mo era masi, saosi na saosi era subung dong naidu involvement, jing bukhe jo sainglai laidukho, bisar phaiya kho jing dusisi, subung smai laidukho, sere sere dongphaba, ba heren grao jang phaidada era, bo ritual slaiba khela, jingbo bo khela do smai khudu, aro jing saingbo sainglai kha khepsila, aro do jing sainglai phalangdukho. De thikhala bede thima do, ilaba, ibu historical monuments, jabala ASI naisuba, jing khre mithidu, raji raja mithidu. Thikhala, nai, ang khepsi phaiba, ulibaha era ASI ni naisuyarao dongpha, officials ning thima. Busi thiba, busi naisuyaba bisingha, ibu haimendao thuna maintenance a ulthidu. Thikhala, nai, ang jini hawar, jini hasao, hawar demra, jijibani, jini Dimasarao khe thima baoyabala. Nai, jing, ibu duha jing dusi si naiba nudukho, naiba maidukho, jini thi thiba maidukho. Thikhabo jing ikhe jing naisuya hamsi preserve khlaiya nang jing age mai nangya nang thikhade dahna soni jing de jini bsa bsik jini phaiyaba generation naiba mainang niya naban jini maintenance a baini kom dise baini, bede thima bo maintenance a jing gabang khariya era. Odebani ang thima baoyabala jing era Nagaland hapha jing Dimasarao la jon bangya, thima sala jingla minority bo thijaodu, era jon bangya bandara jang nolai maji sining. Aro gibin, jini gibin Kachari brothers bo do jing dong era, Mech Kachari bo do dong, businbo nolai magwa jadu, jing era gabalai hi jing era, recognize bandara jang gabalai hi khrip jadi khusa bagib donglaidu. Thikhabo jing, jini Dimasa, jini raja hathani khe, jing ora Khaspur ha dong, Maibang ha dong, gibin haphai ha dong, thikhala, jing bubri khe maya nang balai ni, jing bangdao hi odang dong, Assam ha dong, je busi jing khrip jang gabalai dada jing ikhebo bukhe bisar khlai khade, baini hamdaoma jadu, odebani ang khainsu ang masi thima baoyaba masi message rem baoyaba jing era Dimasa bojom biksa thibo donglaidu jing. Thibo jing bor bangdao hi dong erao khe jing thima mijingyabala, jing khepsi jing bisar khlailai nang. Ibkhe bede hamdao ridingma, bede rgaodao ridingma. Aru jing danang danang susi ibkhe jing malai jing jini ibu jini raja thani jini identity se jing era. Malai khrebo kinjen lai base hereni jaga ibu Dimapur thikhala go. Skang era jini Dima raja dongyaba, jini dongyaba hathani go. Duhabo jing era jing identity crisis jaba, jing bangya bandara jang malai na bu political sala jini social jala jing la kumjori. Odumani jing niya bu jini identity khe jing mathao ding phiaphala jini ibu Dimapur ibu raja thani dongbani jing dusi so mithi jaoba se, aru jing era jing bani proud feel jadu, jing era jini Dimapur skang raja dongba, jing duha ora jing gasongi dong, jing naibo naisodu, aru jing danang sosi jing generation generation sosi jing khen raokhi dingma ulithi jing donglaidu. Aru bula thibalai ning bo khali era Udalguri thang phaiba thidu khusi Boroni religious group buthu puja ebala jing bo mithiya, aidem ang bo naba jaladu, ang jing era dong dada bo jing mithiya bani bo jing niske masi thima baoyabala jingla bula musla jaya mojabala thibo jing mithiya bani ang bo era khisa bede jai mithiya, jing khe jing bo bukhe baohi baohi jing bo dusi si jing bo baosophiya go. Naban thikhade bede jakha, ang okhali bo meeting habo thiba, okhali meeting habo thiba, ibu jin optional jaba jing mithiya. Odebani jing bo okhali meeting khali bo jing sainglai laikha do, ekhede jing sainglai solaima nangmase, naban thikhade future habo ilab jade incident repeat dajatheng, odebani thidada jing sainglai ma thilaikha uli. Juthai rajira ulsin thira mando de. Ode all jini Dima Hasao jatheng, Khasar jatheng, khrep jatheng kusinde nisi naji message rama nang jao do. Skang thibalai ning gedema thislam hadukho message la nari khin ridom nang skang thilangkha. Ilabe historical site, historical monuments la thibalai ning ASF tu naisodumo naisobala thikhabo tu jing main stakeholders jing, jini raja dongba thidada jing jing ning jini bukhe government nokhoa jing bukhe khainsuya nang, ba sere naisodu competent authority ASI buthu jenega buskhe jing thisuya nang. Thikhala jinibo masi khusi haba soilai jadu. Odebani ang khrep hawar jini Hasao Hawar Dembra Dijua khrep ni Dimasarao khe masi thiyam jingyabala, eran thang thiyam jingyabala jing khepsidi bis khamlaima nangmase, aru udan thang bu jing thibalai ning era jing sbong bangya, jing bo bisar lakhlaidu, thikhabo jing haojang blai ginjaba niya, ibo jing la blai blai naisoladu, thikhabo bangdao hi ora Dimasarao dong erao, ujang haphaya dong erao buthubo khepsi ibuni phantha bisar khlai rikhala baini hamdaoma, ibo rgaosi jadaoma, majang majang daoma aru malai mulukni sbong buthubo era tourist place habo phaima, jin jadi rgao daoma, jana daoma, ulthi jadang thila. Duha erani bo president secretary busi thisa bila nisi khana lainai nikha ko. Uli jini hamba hamba news kala phalangmani jini NHK subscribe like khlaima dablao. Ulithi ani garao khe eran jamdo. Juthai.